E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video mangava te kera lafi baši Isuseskoro rat, baši leskiri žrtva. Hari poangle ko javer video, čitingjem taro Efesjanja prvo glava, taro eftato stiho, baši Isuseskoro rat. Agjaar pišinela ko romano prevod. Ko Isus isi amen sloboda, koleja platingja amen, hem kingja amen preku plo rat. Proška amare grevonge, sprema o barvalipa tari leskiri blagodat. E akana na džanava dali jasno i tumenge soske preku plo rat pišinela. Soske Isuseskoro rat dobrom važno i tano. Sar šaj preku leskoro rat so čhorgja te ovel amen sloboda. Proška te ovel amen amare grevonge. Sar šaj agjaar te ovel. Mangava te kera lafi hari baši akaja tema avdive. Ama mora prvo te irana amen ko Purano zavet, šaj džanena deka ko Purano zavet o Devel vakirgja e Mojseske baši o žrtve. Neli, baši razna životnija so trebela te mudaren, hem te den ko oltari sar žrtva, sar kurbani e Devleske, za da te učharel o grevija e manušengere, te šaj te oprostinen pe. Ko Purano zavet pišinela detalno save životnija, deka trebela te oven o životnija bizo fleka, bizo mahana, hem sar, so trebela te keren, asavke bukja, but detalno pišinela. E akana, soske žrtve? Soske o Devel i pravedno Devel, isi le zakoni. Hem ako nekoj phagela o zakoni leskoro, trebela nekoj te merel, ili ov korkori koj kergja o grevo, ili nekoj javer ko leskoro than. Znači, o grevo koštinela nešto. Našti samo te grešina, hem ništo, nane problemi. O Devel mora te kazninel meribaja, soske ov i sveto, pravedno. Našti ov te ovel zaedno grevoja. Hem našti samo te vakerel, ajde, nane bari buti, oprostinava tuke. Soske togaš nane te ovel više pravedno, neli? Znači, mora nekoj te merel baši grevo. E akana isi interesno stiho ko Levit, znači, neli, trito Mojsejeva, ko Purano zavet, ko Levit, 17-to glava, 11-to stiho. Pišinela agjaar, akate o Devel kerela lafi e Mojseske. Зашто животот на телото е во крвта. Таа крв ви ја дадов вам за жртвеникот, за да ги покривате од грев вашите души, зашто оваа крв прави покривање на гревот за душата. Znači, o životo e teloskoro tano ko rat. Me dengjum tumen, pišinela, me dengjum tumen adava rat, baši o žrtveniko, neli, o oltari, kaj so čhiven o žrtve, za da te učharel tumare duše taro grevo. Soske akava rat učharela o grevo e dušake. E, akana, čak ko Nevo zavet isi ista principia. Ko lil Evreite, ili Evreja, but pišinela baši Isuseskiri žrtva. Hem objasninela sar i povrzimi e zakoneja baši žrtve, taro Purano zavet. Ko Evreja, 9-to glava, 22-to stiho, pišinela agjaar. И по законот речиси сè се чисти со крв. И без пролевање на крв нема проштавање. Znači, romane, spremo zakoni skoro sa očistinela pe rateja. Bizo te čhorel pe rat, nane proška e grevongi. Znači, mesto sekova grešniko te merel, o Devel dengja len akaja zapoved, mesto ola te meren, šaj jekh životno te merel, sprema e Devleskiri zakojna, te učharel e manušengoro grevo. Čak poangle pre te avel o Mojsej, dikhaja akava hari ko Bitie. Na primer, o Devel vakirja e Avrameske, ako setinena tumen, te mudarel pe čhave e Isako, sar žrtva, ama koga o Avram lela te kerel adava, ko posledno momenti o Devel phengja leske: Ma ker, hem dengja le životno te merel mesto o Isako. Pa palo e Mojseskoro vreme, ko celo Purano zavet, sine len akava sistemi. Sine oltari, neli, žrtveniko, ko šatori ki pustina, pa posle ko hrami kerena ine adava, sine sveštenikja, so kerena ine adaja buti. Znači, akala žrtve učharena ine privremeno e narodongere grevija. Ama ola sine samo jekh slika baši i najšukar sovršimi žrtva so ka avel, znači o Isus. Celo vreme e Devle sine le plani te bičhalel pe čhave ki phuv, na samo te otkrinel pe amenge, na samo te sikavel amen bašo Devel, baši sar te živine ugodno e Devleske, primer, nego hem te merel sar žrtva amenge. Dobro, so i razlika akana maškar e Isuseskiri žrtva hem akala žrtve ko Purano Zavet, neli, o životnija? Soske našti samo te prodolžinel pe agjaar? Soske Isuseskiri žrtva pošukari? Ajde te dikha palem ko lil Evreja, ki 10-to glava. Ko 1-vo stiho pišnela agjaar: „Зашто законот ја има само сенката на идните добра, а не и самата суштина на нештата, и не може секогаш со истите жртви, што се принесуваат секоја година постојано, да ги усоврши оние кои му пристапуваат.“ Znači, Romane te vakira agjaar: „Soske ko zakoni isi samo senka taro o šukar, o šuže bukja so ka aven.“ Nane o zakoni korkori o šukar bukja, hem našti o zakoni akale žrtvencar so anena redovno sekova berš te kerel e manuše sovršimo. Znači, o žrtve tane samo jekh senka, ili šaj te vakira jekh slika, baši o šuže bukja so ka aven, taro Isus, znači. Soske o žrtve taro zakoni na kerena tut sovršimo. Na kerela tuke ništo. Na meninela tut ništo. Tu šunea e Devleskere zapovedija, hem anea žrtva. Hem adaleja o Devel oprostinela tut, ama tute nane promena. Panda isto grešniko sian. Dobro, te dža akana ki isto glava, Evreja 10-to glava, džaja ko 3-to hem 4-to stiho. Pišnela agjaar: „Но тие секоја година напоменуваат на гревовите, зашто крвта на биковите и јарците не може да ги отстрани гревовите.“ Znači, baši o žrtve pišnela, neli? Akala žrtve ko Purano Zavet našti očistinena tut taro grevo, pišnela. O rat taro akala životnija našti te cidel tutar to grevo. Ola samo podsetinena tut baši te grevija, na dela tut te bistrel len. E akana te dža ko 11-to stiho, ista glava, neli, 10-to glava taro Evreja. Pišnela agjaar: „И секој свештеник навистина стои секој ден и служи принесувајќи ги многу пати истите жртви, кои никогаш не можат да ги отстранат гревовите.“ Akate baši o sveštenikja, neli, e Devleskiri sluge koj služinena sine ko hrami, baši te den žrtve e Devleske. Neli, pišnela akate: „Trebela ine sekovo dive te den, but puti o ista žrtve te den, koj nikogaš našti te ciden grevija tutar.“ Ko 12-to stiho prodolžinela agjaar, baši o Isus vakirela: „Но тој принесе само една жртва за гревовите и секогаш седна од десно на Бога.“ Znači, ov dengja samo jekh žrtva bašo grevija, neli, po životo dengja, hem zauvek bešla desno taro Devel ko nebo. E akana isto ko Evreja, ki 9-to glava, 12-to stiho, pišnela agjaar bašo Isus: „Влезе еднаш засекогаш во светината над светините, и тоа не со крвта на јарци и јунци, туку преку својата крв, и ни прибави вечен откуп.“ Znači, Romane te vakira, Ov khugja jekh puti zauvek ko najsveto than, neli, ko hrami. Na o hrami so sine ki phuv, nego o vistinsko hrami, ko nebo soj. Khugja ote, na e rateja taro životnija, nego ple rateja khugja. So mulo ko krsto, neli. Hem preku adava platingja hem kingja amen večno. Neli, adava bordži so sine zbog amaro grevo, ov platingja pe rateja. Hem adaleja oslobodingja amen. Na siem više robija e grevongi. Dobro, dali setinena tumen so sine o posledna lafija e Isuseskere ko krsto? Ajde te dikha ko Evangelie spored Jovan, 19-to glava, 30. „Штом Исус го прими оцетот, рече: ‚Се сврши‘, па ја наведна главата и го предаде духот.“ Znači, o Isus phengja: „Završingja pe“, ili „Završimoj.“ Hem odma mulo, neli, pišnela deka ov predaingja po duho. So mangla o Isus te vakerel akale lafensar, deka „Završimoj“? Na samo deka mulo, nego deka završimi tani adaja buti so alo ki phuv te kerel, neli, te merel amenge sar žrtva te oslobodinel amen, te lel amare grevija. So phengja o Jovan Krstitel, koga dikhlja Isuse? Te dikha ko Jovan 1-va glava, 29-to stiho, pišnela agjaar: „Еве го Божјото Јагне, кое ги зема гревовите на светот.“ Znači, ake Devleskoro bakro, koj lelo o grevija e svetoskere. Znači, adaleske alo, phralalen, phenjalen. Ov džangja angleder deka adaja i leskiri buti. Ko Prvo Petrovo, 1-va glava, 19-to stiho pišinela deka amen siem kinde skapoceno rateja taro Hristos, sar nevino hem čisto bakro. O Isus sine adava bakro, bizo fleka, bizo grevo, koj sine dostojno te del pe sar žrtva amenge. Hem šaj džanena deka sekova masek posetinaja amen baši akava so kergja amenge o Isus ki služba, koga isi Gospodova večera. Znači, phralalen phenjalen, pučlem po angle sar šaj te vakera deka e Isuseskiri žrtva pošukar tano. Ake dikhlem deka nane samo deka amaro životo akana polesno i so ne mora te ingara skupa žrtve negde, nego o Isus kingja amen, ikagja amen taro e bengeskoro carstvo, čhigja amen leste ki familija, cidingja amendar amare grevija, kergja amen neve, čista. Na samo učarela o grevija amare, nego thovela amen. Isto agjaar dikh so vakerela ko Efesjanja, 2 glava, 13 stiho, ko romano prevod. A akana ko Hristos Isus, tumen koj nekogaš sien sine dur, ulen paše preku e Hristoskoro rat. Znači, phralalen phenjalen, o Isus preku plo rat angja amen paše ko Devel, hem paše ko javera phralja, kergja amen jekh familija. Dali setinena tumen so čitingjem taro Evreja, deka o purane žrtve našti sine te kerel amen sovršime? Dikh so pišinela ko Evreja, 10 glava, 14 stiho. Зашто тој со едно принесување ги направи совршени засекогаш оние кои се осветуваат. Romane, soske ov, znači o Isus, jekh žrtvaja so angja, kergja len zauvek sovršime okolen koj osvetinena pe, ili koj ovena sveta. Mangela te vakerel deka o Isus, preku pli žrtva ko krsto, kergja amen sovršime. Na deka siem veke bizo grevo, bizo fleka, nego ov očistingja amen, kergja amen sovršime angla ko Devel, e Devleskere jakhende. O Devel dikhela amen sar čista, sovršime, zbog Isuseskiri žrtva. O Devel dikhela Isuseskoro pravednost koga dikhela amen. Hem džanela deka jekh dive amen ka tergjova angli leste sovršime, bizo grevo, zauvek. Ama pazin, isi panda nešto akate ko stiho so i but važno. Ov kergja amen sovršime. Ama posle pišinela koj se osvetuva, koj ovena sveta. Ko javer video kergjem lafi bašo lafi sveto, deka amen o vernikja trebela te ova sveta. Posebna taro grevo, hem taro o svetska bukja so nane ugodna e Devleske. Sveta siem e Devleske, znači leskere siem. Trebela te dikha ki leste ko sa, te ugodina leske ko sa. Akate vakerela deka oja, o Isus kergja amen sovršime angla ko Devel. Ama panda hari po hari ovaja sveta, čista. Znači ov panda promeninela amen. Panda isi buti amende so ov mangela te kerel. But i važno te hajlova deka ako tu stvarno prifatingjan le sar to Spasiteli, ov ka kerel tute buti. Hem tu mora te šune le ko adava. Ako tu vikine tut verniko, a panda živinea ko melale bukja, na mangea e phralen, na mangea te oprostine, primer. Mangea samo tuke te ugodine, mesto te šune e Devle. Togaš pazin, šaj na predangjan tut e Isuseske čisto srcea, hem celo srcea. Ov sa kergja tuke ko krsto. Ov akana očekujnela tu te predajne tut celosno leske. A na samo ekvaš, na samo za korist, nego celo. Phralalen, phenjalen, nadinava ma deka hajlovena pošukar akana soske amenge doborom i važno e Isuseskoro rat. Hem soske keraja lafi baši žrtva. Soske trebela ine o Isus te merel amenge. Hem hari te svatinen kobor baro barvalipa isi amen akana ko Isus amaro Spasiteli. O Devel neka blagoslovinel tumen. Amin.